میانٮ۪ن بیٚنٮ۪ن باین ؤنِو، مےٚ کٔرۍتو مدد، مےٚ نہ حظ روٗد نہٕ سہارٕ کِہیٖنۍ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آز آو اکھ دردناک واقعہ پیش۔ تُہۍ وٕچھِو ویڈیو کلپ دوستو، تۄہہِ ترِ اتھ ویڈیو کلپ منٛز سورُے کینٛہہ سمجھ دوستو۔ آز کیٛاہ واقعہ چھُ آمُت پیش کٔشیٖرِ اندر دوستو۔ دوستو، تۄہہِ تہِ کرو أسۍ ویڈیو کلپ پلے۔ ویڈیو کلپ پلے کرنہٕ برونٛہہ چھُ اکھ رِکویسٹ کران دوستو، تُہۍ چھِو وٕچھان سٲنۍ ویڈیو کنٹِنیو بیٚیہِ فُل، تۄہہِ چھُو گژھان مگر پتہٕ سبسکرایب مٔشتٕے، اس لیے دبٲیِو آز گۄڈٕ سبسکرایب بٹن، بیٚیہِ دبٲیِو بیل آیکن دوستو۔ چلو گۄڈٕ کرو تۄہہِ أسۍ ویڈیو کلپ پلے، امہِ پتہٕ کرو مُجدر پٲپس سۭتۍ کتھ أسۍ۔ مےٚ حظ چھُ ناو فِردوسا۔ یہِ حظ چھُ مےٚ خانٛدار۔ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ؟ أمِس حظ چھُ لنگس کینسر۔ کوٗتاہ ٹایم؟ أمِس چھُ ژوٗرِم ؤری ژاوُس۔ اَسہِ حظ کوٚر أمِس پگاہ فی علاج۔ وۄنۍ حظ پیٚیَس بہٕ پتھر۔ مےٚ چھِ کُنیُک ضوٚرَتھ، وۄنۍ چھِ مےٚ مَدتُک ضوٚرَتھ۔ مَدتُک چھُم ضوٚرَتھ۔ میٛانٮ۪ن بیٚنٮ۪ن بایَن ؤنِو، مےٚ کٔرۍتو مَدَد۔ مےٚ نہ حظ روٗد نہٕ سہارٕ کِہیٖنۍ۔ سہارٕ چھِ مےٚ یِم کورِ زٕ بَس۔ دَپان چھَس، یِم تہِ کٕنہٕ ہا، یِم تہِ لاگہٕ ہَس۔ نہ چھِ یہِ تھوٚد وۄتھان، نہ چھِ یہِ پَتھر بیٚہان۔ مےٚ چھِ یہِ شوق، یہِ وۄتھِ نہ وۄنۍ تھوٚد، یہِ چھُنہٕ وۄنۍ تھوٚد تہِ وۄتھان۔ مگر مےٚ کٔرۍتو مدد۔ بہٕ چھَس عوامَس اپیٖل کران۔ بہٕ موج بیٚنہِ چھَس شوٗبان، تِم کٔرِن مےٚ پٮ۪ٹھ مدد۔ مےٚ چھِ آز آمُت مُصیٖبت بوٚڑ بارٕ۔ یہِ حظ چھِ مےٚ بوٚڑ بارٕ مُصیٖبت اکھ آمُت۔ مےٚ حظ چھِ کورِ زٕ، مےٚ چھِ وٕچھُم اکھ 6,000 پٮ۪ٹھ چھُم سُہ، تٔمۍ ترٛوونَم دٔہمہِ منٛز سُہ نوکری۔ تٔمۍ دٔہمہِ منٛز ترٛوونَم پَرُن، وۄنۍ چھُم سُہ سیلٕز مین۔ 6,000 پٮ۪ٹھ چھُم سُہ۔ تَتھ چھِ 10,000 رۄپیہِ ہفتَس خرٕچ، تَوٕ ٲس نہٕ یہِ بیٚیہِ نیُن زیادٕ وَرٲے۔ لگ بگ حظ 5-8 لَچھ رۄپیہِ لٔگۍ اَسہِ۔ اَسہِ حظ آے أمِس ٹٮ۪سٹ ترٛٲوِتھ۔ تمام تھٔرپی کٔرۍ، تمام چیٖز کٔرۍ أمِس اَسہِ تمام علاج، مگر وۄنۍ پیوٚو یہِ پٹھاوان، وۄنۍ چھِنہٕ أمِس دوا پونٛسہٕ بنان۔ سُہ چھُنہٕ وَنان یہِ کِہیٖنۍ، دَپان أمِس لَگہِ پونٛسہٕ واریاہ، مگر یہِ ووٚن نہٕ تِمو یہِ تٔمِس کوٗتاہ کیٛاہ لَگہِ۔ مگر کوٗتاہ وقت گوٚو أمِس یَتھ حالتَس منٛز حظ؟ أمِس حظ ژاو ژوٗرِم ؤری، ژوٗرِم ؤری ژاو أمِس یِتھَے کٲٹھۍ۔ مےٚ حظ ناو محمد رمضان بٹ۔ تُہۍ کَتہِ چھِو روزان؟ سُہ چھُ ییٚتی ہمسایَس منٛز روزان، ییٚتہِ نزدیٖک۔ ؤنۍ تو کیٛاہ؟ نہ، بِچارٕ أمِس گٔے 4 ؤری یِتھَے پٲٹھۍ بٮ۪مار، 4 ؤری۔ أمِس چھُنہٕ کانٛہہ سہارَے بِچارٕ، نہ چھُس کانٛہہ اِنکَم نہ کِہیٖنۍ، أمِس چھُ لۄکٕٹ معصوٗم بَچہِ۔ اچھا، پٮ۪ٹھ کورے حظ۔ ڈاکٹر ووت واریاہ کال، أمِس ووت سٮ۪ٹھاہ کال، أمِس لوٚگ واریاہ پونٛسہٕ، واریاہ پونٛسہٕ۔ وۄنۍ چھُکھ نہٕ بِچارَن سہارَے کینٛہہ تہٕ اَنَن کَتہِ؟ وۄنۍ ییٚلہِ لُکٕے کَرَن کینٛہہ مَدتھا وَدتھا بِچارٕ۔ وۄنۍ ہمساین آسہِ تہِ یوٗت چلیو تہٕ وٕنیُک تام چلان تہِ چھُ، کران چھِ أسۍ مدد، مگر وۄنۍ چھُ تَمہِ سۭتۍ چھُنہٕ أمِس بِچارَس چلان پوٗرٕ دوا کینٛہہ، چھُ واریاہ پونٛسہٕ لگان۔ چوٗنٛکہِ وَننہٕ چھُ یِوان تُہۍ چھِو محلہٕ زِٹھۍ۔ اہن حظ، آ۔ محلَس چھِ پَنٕنۍ اَکھ کمیٹی آسان یا پَنُن بِلکُل۔ بیت المال کمیٹی آسان۔ اہن حظ۔ تِمو کوٚر کینٛہہ مدد؟ تِم چھِ کران أمِس مدد۔ اچھا۔ اہن، مگر بِچارَس چھُ واریاہ خرچہٕ لگان، اَتہِ کوٗتاہ، مےٚ چھُ بیٚیہِ اَکھ زٕ پیشنٹ تہِ ییٚتی، مگر أمِس چھُنہٕ بِچارَس منٛز سہارٕ کٕہٕنۍ۔ أمِس چھُنہٕ حظ کٕہٕنۍ، کٕہٕنۍ سہارٕ چھُنہٕ أمِس۔ عوام یہِ کَرٮ۪س کینٛہہ مدد تہٕ بس، یُتُے چھُ خۄداے سُنٛد سہارٕ أمِس۔ دوستو، مےٚ چھُ اُمید تۄہہِ چھُو ویٖڈیو کلپ فُل۔ چلو، پنٕنۍ راے چھےٚ کَمٮ۪نٹ سیکشن منٛز ضروٗر دوستو۔ بیٚیہِ یُس نہٕ پونٛسہٕ رنٛگ ہیٚکہِ مدد کٔرِتھ دوستو، سُہ ہیٚکہِ شیر ذٔریعہٕ تہِ پنُن مدد کٔرِتھ، اکھ ثواب زیٖنِتھ دوستو۔ چلو، بدل کانٛہہ اَپڈیٹس منٛز مِلو أسۍ بیٚیہِ کُنہِ ویٖڈیوس منٛز دوستو۔ تیُتھ کٔرۍ زیو مےٚ اجازت۔ السلام علیکم۔